Nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơ̆n pơih lăm Mathiơ chăl 7 trong 21, apinh mih Bưm tŏk ôh. Đang kơ bơngai đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, kơnh apinh thầy Hmat tŏk bơtho ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Kuh kơ Ƀok Kei-Dei păng bơnê kơ đĭ đăng. Adrol kơ thầy đei wă bơtho tơƀôh kơ bơ̆n lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, inh apinh đŏk lăm Mathiơ chăl 7, đŏk minh trong 21. Dah bơ̆n ƀôh bơih, inh apinh đŏk bơ̆n hnhoi hơdai. Ưh kơ sĭ dôm lu bơngai mă krao Inh Kră Yang gơh mơ̆t pơdơh tơ dêh char Ƀok Kei-Dei pơđĭ ôh. Pôm lu bơngai mă lui kiơ̆ kơ Ƀă Inh đĕch gơh mơ̆t tơ dêh char Sư noh. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Jơnunh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, pơyom kuh đĭ đăng. Bơ̆n kơtơ̆ng đei bơngai kư̆m đŏk pre kơ bơ̆n, đei bơngai kư̆m chrang tơ hơnăp bơ̆n, kư̆m đei đŏk kư̆m rơđah đăl. Mă lei jơnunh wă kơ đĭ đăng bơ̆n tơ đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Ưh kơ sĭ dôm lu bơngai mă krao Inh Kră Yang gơh mơ̆t tơ dêh char Ƀok Kei-Dei pơđĭ ôh. Pôm lu bơngai mă lui kiơ̆ kơ Ƀă Inh đĕch gơh mơ̆t tơ dêh char Sư noh. Bơnê Ƀok Kei-Dei. Kuh đĭ đăng, apinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Jơnunh bơnê kơ kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, pơyom kuh kơ ƀok bơtho Hninh kư̆m wei lăng hnam kŭm pơlei Pơdôl bơ̆n, pơyom kuh kơ lu thầy păng kră hnam yang đơ̆ng hnam kŭm mă truh tơ hơnih kŭm đơ̆ng pêng tŏ pơlei, đei hơdrŭm kŭm lăm jơ phŭt 'nâu. Păng pơyom kuh kơ đĭ đăng bơngai lui. Jơ̆ 'nâu bơ̆n hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n kư̆m jĭm akâu, kư̆m đei arih hloi lăm minh khei 5. Năr 'nâu hăm năr mùng 1 lăm khei 6 'nâu, bơ̆n kư̆m đei pơgơ̆p jơ̆ng Kră Yang đei tơdrong kŭm kuh, noh tơdrong bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Mă khan, phŏ lăp bơ̆n đei arih hloi minh khei noh, phŏ đei tơdrong kư̆m hiôk chơt, phŏ kư̆m đei tơdrong kư̆m đei krao, kư̆m đei tơƀơ̆p tơdrong gleh hơnat. Mă lei bơ̆n kư̆m oei đei hloi hloh, bơ̆n đei juă lăm khei 'nao plơ̆ng, đei pơgơ̆p tơdrong kŭm kuh, noh tơdrong pŭn. Mă lei hloh lăm jơ phŭt 'nâu kơnh, wă khan bơ̆n kư̆m đei hơkŭm, wă khan huch sa ƀlŏk dơ̆r kơ Kră Yang, noh tơdrong mă gĭt kăl dêh, bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Jơ̆ 'nâu bơ̆n mơ̆t tơdrong bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm kiơ̆ Sơ̆p hla ar Mathiơ chăl 7 trong 21 'nâu. Dah bơ̆n đei jơ bơ̆n đŏk đĭ lăm chăl 7 'nâu. 'Nâu mă ƀai bơtho Kră Yang Yêsu Krist Sư đei bơtho pal kông sơ̆. Tơdah bơ̆n lăng noh Sư bơtho pal kông sơ̆ đơ̆ng chăl 5 mă truh chăl 7. Na 'nâu noh Sư bơtho wă khan phần mă kết Sư bơih, phần tơluch. Lăm chăl 7 noh Sư bơtho ƀai bơtho pal kông sơ̆. Sư bơtho ăn lu bơngai lăm noh đối tượng noh Sư đei ƀar. Mă minh noh lu bơngai jơ̆ng ƀang Kră Yang Yêsu Krist. Mă ƀar noh kon pơlei pơla, tơpôl kon pơlei pơla đei mơ̆ng tơdrong mă Kră Yang đei bơtho noh sơ̆. Kơnhăm tơdrong mă Kră Yang bơtho noh, noh wă kơ lu bơngai mă đei krao lu tiên tri giả noh, lu bơngai bơtho hơlĕnh pơdăr noh băt tơdrong Kră Yang Sư wă liơ pơm liơ, wă kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Yua kơ bơ̆n jơ 'nâu Sư đei lĕch lu bơngai mă bơtho hơlĕnh pơdăr. Bơngai tơ ưh wă lui 'lŏ. Lei na Kră Yang kơnhăm tơƀlŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 7 trong 21, kơnhăm mă tơƀlŏk kơ chăl noh sơ̆ mă lu bơ̆n dang ei. Lei lăm Mathiơ chăl 7 trong 21 'nâu. 'Nâu jơ̆ đei tơdrong Kră Yang Sư bơtho tơƀlŏk ăn kơ lu bơ̆n băt noh jơ̆ tơdrong đon lui bơ̆n noh. Ưh kơ trŏ khan bơ̆n pơma păng ƀơ̆r nơ̆r đĕch noh khan tôm mah ưh ôh. Bơ̆n krao Kră Yang noh khan, ơ Kră Yang, ơ Kră Yang noh khan tôm mah ưh ôh. Mă lei wă khan kăl tơm noh bơ̆n kăl đei wă khan tơdrong arih kiơ̆ wă khan thoi Kră Yang wă lăp đon. Tơdrong 'nâu dah bơ̆n dan nơ̆r apinh jet wă khan tơdrong Ƀok Kei-Dei wă lăp đon noh jơ̆ tơdrong yă kiơ. Tơdah mă wă khan bơ̆n pơm liơ wă kơ Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. Bơ̆n arih thoi yơ noh. Lei 'nâu tơdrong bơ̆n đei pơhrăm kiơ̆ kăl ƀai khan arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăp đon. Na âu bơ̆n đei pơhrăm ƀar tơdrong kăl tơm. Mă minh khan tơdrong gĭt kăl nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Sơ̆p hla ar Mathiơ chăl 7 trong 21. Mă ƀar pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n arih wă khan kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. Bơ̆n đei pơhrăm ƀar tơdrong 'nâu. Kư̆m đei lơ tơdrong bơ̆n chĕng iŏk noh, jơnunh wă kơ bơ̆n kơnhăm ƀar tơdrong kăl tơm noh. Bơ̆n năm arih mă minh noh. Tơdrong gĭt kăl nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Sơ̆p hla ar Mathiơ chăl 7 trong 21 'nâu, wă khan mă minh 'nâu. Đon lui ưh kơ trŏ khan bơ̆n pơma păng ƀơ̆r nơ̆r đĕch noh khan tôm mah ưh ôh. Mă jơ̆ bơ̆n kăl kơ pơm hloi, dah bơ̆n pơm tơƀôh hloi, dah pơm kiơ̆ hloi. Lei noh Kră Yang Sư wă lăp đon. Lei Kră Yang Yêsu, Sư pơma tơbăt rơđah đăl nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm chăl trong 'nâu noh jơ̆ wă khan bơ̆n kăl kơ pơma đang bơ̆n pơm kiơ̆, arih kiơ̆ noh Kră Yang Sư wă. Lei nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư chih lăm sơ̆p hla ar Yakơ chăl 2 trong 26 Sư đei pơma thoi 'nâu. Na tơdrong lui bơ̆n, tơ̆ng bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơkă, ưh kơ yua kiơ ôh, bơ̆n kư̆m thoi akâu kon bơngai bơ̆n ưh pă đei bơhngol jing kơtĕch jơhngơ̆m. Lei noh 'nâu, ih, Kră Yang Sư tơƀlŏk wă tơhlôh ăn lu bơ̆n hăn đon lui, bơ̆n lui kơ Kră Yang 'nâu, bơ̆n kăl kơ arih athei pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăp đon. Lei na Kră Yang Sư wă, tơdah hăn bơ̆n bơngai lui, mă lei bơ̆n ưh kơ ăn tơdrong arih bơ̆n pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă, lei Kră Yang kư̆m ưh đei wă lăp đon ôh. Thoi Sư pơma rơđah đăl dêh lăm sơ̆p hla ar Yakơ 'nâu, tơbăt kơ bơ̆n 'nâu, lăm chăl 2 trong 26 'nâu. Wă kơ bơ̆n băt khan Sư pơtih kiơ, tơdrong lui bơ̆n thoi lei akâu. Akâu bơ̆n mă jơ̆ đei bơhngol. Mă hăn bơhngol ưh pă đei oei lăm akâu noh, wă hăn akâu noh lôch bơih. Wă khan tơdrong lui tơpă tơpăt bơ̆n noh sư năm yak hăm tơdrong bơ̆n pơm kiơ̆. Lei noh kơnhăm kăl tơm mă Kră Yang Sư wă tơƀlŏk kơ lu jơ̆ng ƀang Kră Yang Yêsu Krist păng lu bơngai kon pơlei pơla Sư, mă lu bơ̆n kư̆m dang ei kư̆m lei lăi. Đon lui tơpă wă khan sư ling lang tơƀôh lăm tơdrong arih lu bơ̆n wă khan chu yom păng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang wă lăp đon. Noh minh, mă ƀar dơ̆ng. Ƀok Kei-Dei wă lăp đon kơ lu bơ̆n pơm thoi yơ? Ƀar iĕ. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm sơ̆p hla ar Yôhan chăl 6 trong 40 Sư đei pơma thoi 'nâu. Inh apinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bă Inh wă thoi âu, ăn dôm lu bơngai mă ƀôh Inh, Kon Sư, na lui hloi kơ Inh. Lu sư gô đei arih ling lang, Inh tơiung arih lu sư năr tôch ning mônh. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n arih, athei pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă khan. Sư wă kơ lu bơ̆n hăn ƀôh Kră Yang Yêsu mă 'mêm kơ bơ̆n, mă lôch tŭ tang bơ̆n tơ 'long pơglang noh. Yua kơ tơdrong yoch bơ̆n, na bơ̆n tơbral tơdrong yoch bơ̆n, na lui iŏk Kră Yang Yêsu Krist, na Sư ăn lu bơngai noh bơih wă khan đei tơdrong arih ling lang. Lu bơngai, pôm lu bơngai mă lui thoi noh đĕch, Kră Yang Sư wă khan gơh mơ̆t tơ dêh char Ƀok Kei-Dei. Ưh trŏ khan dôm lu bơngai kư̆m krao Kră Yang, ơ Kră Yang, Kră Yang inh lui, na gơh mơ̆t pơđĭ dêh char Ƀok Kei-Dei. Ưh ôh. Chỉ trừ khi lu bơngai mă băt Kră Yang mă lôch tơ 'long pơglang noh, tơdrong yoch kơdih bơ̆n, na tơbral lui iŏk Kră Yang, noh Kră Yang Sư wă lăp đon. Lei wă kơ bơ̆n băt tơdrong noh, bơ̆n kư̆m arih mă trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. Na dah bơ̆n lăng lăm sơ̆p hla ar lăm Michê, chăl 6 trong 8 Sư kư̆m đei pơma thoi 'nâu. Ơ kon bơngai, tơdrong mă Kră Yang wă kơ ih pơm 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ đei tơdrong 'mêm mơnat păng yak năm hăm jơhngơ̆m iĕm dim pơyom kơ Ƀok Kei-Dei ih. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh kơ lu bơ̆n pơm, wă kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon, hơdrol hloh wă khan bơ̆n đei tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt. Sơ̆ bơ̆n arih kiơ̆ bơ̆n kơdih, arih kiơ̆ tơdrong yoch, bơ̆n ưh kơ đei 'lơ̆ng tơpăt ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Mă lei đơ̆ng jơ phŭt bơ̆n băt Kră Yang lôch noh, tŭ tang bơ̆n tơ 'long pơglang noh, lei bơ̆n tơbral lui iŏk Kră Yang noh, lei noh bơih Kră Yang jô̆ bơ̆n jing 'lơ̆ng tơpăt hăm kơ Sư. Noh tơdrong bơ̆n bơnê, lei wă khan tơpă kon bơngai bơ̆n wă khan mă ih inh bơ̆n bơngai yoch ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Tơdah hăn ưh kơ đei pham kăp Kră Yang Yêsu Krist mă lôch tŭ tang bơ̆n tơ 'long pơglang sơ̆ noh, ôp hrao 'nhao rơgoh noh, na bơ̆n ưh kơ lui iŏk Yêsu noh, Kră Yang Ƀok Kei-Dei kư̆m ưh kơ đei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Jô̆ bơ̆n jing 'lơ̆ng tơpăt noh yua kơ bơ̆n lui đei Yêsu lăm bơ̆n. Wă khan bơ̆n nhen thoi lei đei Kră Yang lăm bơ̆n đĕch. Yua kơ Kră Yang, bơ̆n iŏk Kră Yang mơ̆t pơgơ̆r lăm bơ̆n bơih, lei Kră Yang Ƀok Kei-Dei jô̆ bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt noh yua kơ Yêsu lăm bơ̆n. Lei noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă lăp đon kơ lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Lăng noh bơ̆n đei tơdrong mă đei Kră Yang bơih, bơ̆n đei bơih tơdrong 'mêm mơnat kơ bôl băl, arih kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. Lei tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt 'mêm mơnat iĕm dim noh, dôm tơdrong noh bơih Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n pơm. Mă khan tơdrong arih lu bơ̆n, cá tánh bơ̆n sư phara băl, pơnah kư̆m đei tơdrong iĕm dim, pơnah kư̆m đei tơdrong gơ̆m mơkoh, pơnah kư̆m đei tơdrong sư thoi yơ noh, cá tánh bơ̆n sư phara phara băl. Mă lei bơngai mă Kră Yang Sư wă lăp đon bơ̆n tơplih tôm tơdrong noh. Wă kơ bơ̆n ăn Kră Yang pơgơ̆r chông nhăk bơ̆n lei, Kră Yang gô hơmet cá tánh bơ̆n. Inh kư̆m bĕ ƀlŏk đei hơkŭm tơ Tổng hội ƀơ̆t hội đồng giáo phẩm ƀơ̆t sơnăm hơdrol ki noh. Đei ƀok tho sư đei pơma ƀơ̆t pơh dah hngam tơdrong noh. Mă lei inh ƀlŏk tơlŭch mă minh tơdrong mă inh bĕ ƀlŏk. Sư khan lu bơngai lui dah mă bơngai bơ̆ jang noh bơ̆n nên tơplih cá tánh bơ̆n. Noh tơdrong mă inh chĕng wă kơ kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon, bơ̆n kăl tơplih. Bơ̆n 'nĕ khan, ô, inh jơ̆ bơngai thoi 'nâu mơ̆n, wă pơm noh hơi gơh hơnat dêh. Noh bơ̆n pơma dŏng kơdih akâu bơ̆n đĕch. Tơdah bơ̆n wă Kră Yang gơh pơm tơplih lu bơ̆n kiơ̆ thoi Sư wă lăp đon. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Noh bơ̆n hrăm mă ƀar iĕ, mă pêng dơ̆ng. Tơdrong hơmơt krê kơ lu bơngai bu mă ưh kơ arih pơm kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. 'Nâu tơdrong bơ̆n hơmơt krê dêh kơ lu bơngai lui, khan bơngai lui mă lei tơpă kơdih lu sư ưh tim mă wă khan lui iŏk Kră Yang tơpă. Tơdrong arih sư wă khan ưh ăn Kră Yang tơpă pơgơ̆r, păng tơdrong arih sư wă khan sư bĕ pơm kiơ̆ kơdih sư đĕch. Noh tơdrong hơmơt krê dêh. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma sĭt lăm Mathiơ chăl 7 trong 22 truh tơ 23, inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư mă noh. Năr tôch ning mônh đei lơ bơngai pơma lung Inh thoi âu: Ơ Kră Yang, nhôn yua anăn Ih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nhôn yua anăn Ih pơpuh yang kơnê̆ lĕch đơ̆ng akâu bơngai, păng nhôn yua pơm lơ tơdrong mơsêh mơyang nai yua anăn Ih. Mă lei năr noh kơnh Inh gô khan kơ lu sư thoi âu: Inh ưh kơ băt kơ lu iĕm âu ôh, weh tơ nai năm iĕm bơngai kơnê̆ ngăl. Nơ̆r Kră Yang Yêsu khan noh thoi pơma hei. Kơchăl trong 'nâu Kră Yang pơma nhấn mạnh dêh, yua bơ̆t jơ 'nâu đei lơ bơngai bơtho hơlĕnh. Nơ̆r Yuăn pơma tiên tri giả, sư bơtho hơlĕnh pơdăr tơdrong Kră Yang. Lei sư pơma trong 'nâu noh, tơbăt kơ lu bơngai mă lui kiơ̆ kơ tổ chức, kiơ̆ kơ nơ̆r krao tôn giáo đĕch, dah mă kiơ̆ khul đĕch, mă ưh kơ lui đăt Kră Yang tơ'ngla, yŏng pơgơ̆r chăl arih lei. Wă khan lu bơngai noh mă thậm chí sư pơm lơ tơdrong lăm teh đak 'nâu, tơdrong thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma noh ră, mă lei Kră Yang khan ưh băt noh, lý do yua kơ kiơ? Wă khan yua kơ dôm tơdrong mă nỗ lực sư pơm noh, sư jang noh, kiơ̆ kơ tơdrong sư pơjing pơm đĕch, mă lei ưh kơ lĕch đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă khan sư ưh tam mă ăn Kră Yang pơgơ̆r pơm 'bok dŏng pơklaih, arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, lei tôm tơdrong sư pơm noh Kră Yang ưh băt ôh. Kră Yang pơma dơ̆ng hơđăl dơ̆ng tơ ala bơ̆n trong tơluch. Lu noh Kră Yang jô̆ bơngai kơnê̆. Thoi pơma hei. Kră Yang jô̆ bơ̆n 'lơ̆ng noh, yua kơ bơ̆n lui đei Yêsu pơgơ̆r bơ̆n, Kră Yang jô̆ bơ̆n 'lơ̆ng. Dah ưh Kră Yang kư̆m jô̆ bơ̆n bơngai kơnê̆, kư̆m thoi lu bơngai mă ưh kơ wă lui Kră Yang. 'Nâu tơdrong mă inh chĕng bơ̆n kăl kơ 'blŏk răk. Bơ̆n gơh jô̆ jing 'lơ̆ng noh, bơ̆n đei krao nhờ công ơn Kră Yang đĕch, ưh kơ đei khan bơ̆n kĕ pơm kiơ̆ tơdrong juăt Kră Yang hoi ôh. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Noh, bơ̆n pơhrăm keh mă minh. Mă 'bar, 'bar tih noh. Pơm thoi yơ wă kơ arih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon? Pơm thoi yơ wă kơ arih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon? Mă minh bơ̆n pơhrăm noh. Bơ̆n athei chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm sơ̆p hla ar Yôhan chăl 14 trong 15 sư đei pơma thoi âu: Dah iĕm 'mêm kơ Inh, lei iĕm chu dôm tơdrong Inh pơkă hŏ. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang Sư khan, tơdah iĕm 'mêm kơ Inh, iĕm khan lui kơ Inh, iĕm khan 'mêm kơ Inh, iĕm khan lăp đon kơ Inh, dah iŏk Inh. Bơ̆n athei wei răk nơ̆r Kră Yang. Wei răk khan, tơdrong arih bơ̆n rim năr, bơ̆n nên tơ'bưh hăm Kră Yang hơnơ̆ng. Bơ̆n arih rim năr, tơm hloh khan bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, krao khan, dah mă tơchĕng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. 'Nâu tơdrong mă inh chĕng gĭt kăl dêh kơ đĭ đăng bơ̆n. Yua kơ bơ̆n arih sĕch kar tơpă, rim năr bơ̆n ưh kơ đei lê̆ rơyơt ôh, sŏng sa nhă đak kiơ. Wă khan bơ̆n arih đe krao pơma khan bình thường tơdrong arih kon bơngai bơ̆n rim năr, tự động bơ̆n pơgê bơ̆n đei sa, kơdăr dơ̆ng bơ̆n sa, kơsơ̆ hơdrol tep bơ̆n sa. Noh kơ sĕch kar, yua kiơ? Wă kơ sư đei năng lượng, sư tiếp ăn lăm cơ thể bơ̆n đei tơdrong wă khan gơh pran jăng. Mă lei gah bơhngol bơ̆n dơ̆ng, rim năr bơ̆n kăl đei tơchĕng đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, sa nơ̆r 'Bok Kei-Dei, na bơhngol bơ̆n rơdu, wă khan pran jăng. Tơdah khan bơ̆n hơchăng, bơ̆n ưh tơ'bưh krao khan đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lei, pơm kơ bơhngol bơ̆n kư̆m wă khan hơkĕ hơkong. Bơdâu inh kư̆m đei tơ'blŏk kơ buăl mă kơdih kơ jăn inh. Ling lang nhen tỉnh thức kơdih bơ̆n. Tơpă pơma gah bơhngol noh, noh gah bơngai hlơp, bơngai lăm, bơ̆n ưh 'bôh. Ăn khan thoi bơ̆n ơ̆t lăng kơ por minh 'bar giĕng noh. 'Bôh akâu bơ̆n krăp krăp, phŏ bơ̆n hli, bơ̆n tơrơ kiơ. Mă lei kơ bơhngol bơ̆n noh bơngai lăm, bơngai hlơp. Noh sư bơ̆n ưh 'bôh noh, bơ̆n ưh wă đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh, phŏ thoi bơhngol bơ̆n nhen thoi pă gơh pă kĕ kong bơ̆n, mă lei bơ̆n ưh 'bôh, păng bơ̆n ưh băt, păng bơ̆n kư̆m ưh hli mă. Hŏ thoi bơ̆n oei ưh kơ đei 'măn jơ đŏk mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. 'Nâu tơdrong mă tình trạng bơ̆n hli dêh. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n, wă bơ̆n arih pơm yơ, wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon, bơ̆n chu ki bơ̆n jei ling lang tơchĕng đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĕch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh, nơ̆r Yuăn pơma thoi kim chỉ nam, sư tơhlâu tơ'bôh bơ̆n trong, wă kơ bơ̆n đei yak năm lăm teh đak noh bơ̆n gơh kĕ jei. Yua kơ kiơ? Bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, gơnang kơ nơ̆r Sư. Yua kơ lăm teh đak noh băt dang ei na bĕ ăn yŏng yang kơnê̆ pơgơ̆r. Lei lăm teh đak noh dang ei bĕ 'bĕnh tơdrong kơnê̆, lăm noh thậm chí sư đei tơdrong kơnê̆ sư tinh vi dêh. Pơm kơ bơ̆n đei tơdrong khan bơ̆n dang ei ưh kơ phân biệt băt tơdrong noh kơnê̆. Mă lei tơdah bơ̆n đei Kră Yang, nơ̆r Kră Yang rim năr noh, Kră Yang bơih Sư chông nhăk bơ̆n. Pơma mă jrŭ sơ̆n to hơđăl hloh khan bơ̆n pơma khan nơ̆r, pơma tơm khan bơ̆n đei Kră Yang Yêsu lăm hơkâu jăn bơ̆n, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông nhăk bơ̆n na, Sư bơih Kră Yang Sư chông ba bơ̆n lăm bơ̆n hrih teh đak noh, bơ̆n gơh kĕ weh wer tơdrong kơnê̆. Noh tơdrong mă bơ̆n pơm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon thoi noh, wă 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng. Pơm thoi yơ wă kơ đei tơdrong hrih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon? Mă 'bar iĕ noh, bơ̆n kăl tơ'bôh đon lui lăm tơdrong pơm kiơ̆ hloi. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Yakơ chăl 1 trong 22 sư đei pơma noh: Păng bơ̆n 'nĕ mơ̆ng lăm đon đĕch khan 'Bok Kei-Dei kư̆m iŏk, ưh ôh. Bơ̆n mơ̆ng păng pơm kiơ̆ hloi dôm tơdrong đei bơtho noh 'Bok Kei-Dei iŏk. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư đei pơma tơ'bôh bơ̆n, 'bok Yakơ sư chih noh. Đon lui tơpă sư wă khan ling lang năm hơdai hăm tơdrong mă pơm tơ'bôh. 'Bôh tơdrong kiơ? Tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong hrih 'lơ̆ng tơpăt, tơdrong hrih iĕm dim. Lơ ră mă lei inh iŏk pêng tơdrong 'nei hăm lơ tơdrong nai. Noh tơ'bôh tơdrong bơ̆n đei tơdrong hrih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Yua kơ tơdrong 'mêm mơnat noh noh. Yua kơ kiơ mă kăl kơ đei tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat noh? Lăm tơdrong bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơdrong hrih bơ̆n kăl 'mêm mơnat kơ bôl boăl thoi 'mêm akâu kơdih. Lơ lơ tơdrong bơ̆n băt wă khan. Yua kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n, Kră Yang Yêsu Krist noh Sư jơ̆ tơm tơdrong tu, tơdrong 'mêm mơnat. Mă lei mă khan bơ̆n hrih đei Kră Yang lăm bơ̆n lei, lăm bơ̆n kư̆m đei wă khan tu tơm tơdrong 'mêm Kră Yang bơ̆n lei, lăm bơ̆n kư̆m tơdrong hrih bơ̆n đei 'bôh tơdrong 'mêm. Mă khan ưh kơ 'bôh tơdrong 'mêm, oei ling lang hil hreh 'nhŏng oh, ling lang hrih ưh kơ đei tơdrong 'mêm noh, mă lei bơ̆n khan bơ̆n lui Kră Yang bơ̆n yơ. Noh tơdrong mă ưh Kră Yang Sư wă thoi noh. Wă khan dah bơ̆n khan bơ̆n bơngai lui bơih, lei bơ̆n đei 'bôh 'biơ̆ tơdrong 'mêm. Păng tơdrong hrih rim năr bơ̆n hrih nơ̆r pơma bơ̆n tơpăt. Hoei kơ pơma hơlĕnh pơkuĕch. Noh tơdrong mă inh chĕng. Tơdrong pơma hơlĕnh pơkuĕch noh, có thể đơ̆ng tơdrong bơ̆n hnul lăm jră, mă lei 'net 'net kơ pơm bơ̆n juăt pơma ưh kơ tơpăt. Noh tơdrong Kră Yang ưh wă đon noh, bơ̆n athei pơlih tơdrong hrih, pơma tơpăt păng đei jơhngơ̆m đơ̆m dim. Noh tơdrong Kră Yang Sư wă. Noh mă 'bar iĕ, mă pêng dơ̆ng, mă pêng iĕ noh. Bơ̆n kăl iŏk đon ala păng chă Kră Yang rim năr. Kư̆m sư đei 'bơm thoi pơma tơ phần hơdrol noh. Wă khan bơ̆n đei đŏk nơ̆r Kră Yang rim năr. Noh tơdrong wă khan, tơdrong bơ̆n wă chă Kră Yang, bơ̆n wă pơhrăm nơ̆r Kră Yang noh, tơm hloh wă khan bơ̆n tơdrong hrih bơ̆n noh, bơ̆n nhen thoi đầu phục Kră Yang. Bơ̆n tơjruh akâu bơ̆n iŏk đon hla noh, bơ̆n chă Kră Yang wă khan bơ̆n chă păng ăn Kră Yang pơgơ̆r chông nhăk bơ̆n. Lei noh bơ̆n gơh đei tơdrong wă khan hrih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm sơ̆p hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5 trong 6 sư đei pơma thoi noh, inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. 'Blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma rơđah hơđăl bơih. Bơ̆n gơnang Kră Yang đĕch, Sư gơh ăn bơ̆n đei tơdrong hlôh hơgei. Bơ̆n gơnang Kră Yang đĕch, Sư gơh ba trong bơ̆n yak năm gơh tơpăt 'lơ̆ng. Thoi pơma, dah bơ̆n ưh gơnang Sư, bơ̆n khan inh bơngai hơgei, inh bơngai hlôh, inh bơngai pran. Inh ưh kăl kơ ăn Kră Yang, inh yak năm pơm teh đak noh inh kĕ. Kơ đei ôh. Yua kơ bơ̆n bơngai yoch, bơ̆n chăk chăn bơ̆n gô kơtơih pơ̆k. Dah bơ̆n ưh gơnang Kră Yang, păng bơ̆n trong hrih bơ̆n ưh kơ đei lai yơ wă đat nhen thoi tơdrong trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Tơdrong kiơ wă khan bơ̆n đăt dan Kră Yang Yang Tơ'ngla chông nhăk bơ̆n, lei bơ̆n gơh đei tơdrong wă khan hrih kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Noh mă pêng, mă puăn tuch luch noh, puăn iĕ noh. Bơ̆n kăl arih lăm chăl arih 'lơ̆ng rơgoh păng 'mêm mơnat. Wă arih lăm chăl arih 'lơ̆ng rơgoh păng 'mêm mơnat noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Pêtrôs mă 1, chăl 1, trong 15, trong 16 sư đei pơma thoi noh. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Yua kơ Sư đei khan tơ lăm sơ̆p hla bơar Sư thoi âu: Iĕm athei pơm mă 'lơ̆ng tơpăt, yua kơ Inh 'lơ̆ng tơpăt. Kră Yang Sư pơma rơđah hơđăl lu bơngai bu wă jing kon Sư, wă oei hơdai Sư arih ling lang tơ pơlei 'lơ̆ng noh, tơdrong arih sư kăl kơ pơm 'lơ̆ng tơpăt, yua Kră Yang bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt păng rơgoh. Tơdrong rơgoh păng 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang, kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei kĕ wă năm jê̆ ôh, dah bơ̆n hrih ưh kơ đei 'lơ̆ng tơpăt. Noh tơdrong mă bơ̆n băt tơpă rơđah hơđăl Kră Yang bơ̆n tơpăt dêh, Kră Yang bơ̆n rơgoh dêh. Tơdrong rơgoh Sư noh, kon bơngai bơ̆n yoch, bơ̆n ưh tơpăt hơi gơh wă dơ̆ng. Mă thậm chí bơ̆n 'meh ră dơ̆ng, mă khan Kră Yang mơnat ră, mă lei tơdrong mă ưh rơgoh ưh tơpăt bơ̆n wă dơ̆ng bơ̆n hơnăp Kră Yang, bơ̆n gô păr đông hiong, bơ̆n thoi hơnong 'ba dêh. Lei na lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang, Sư wă kơ bơ̆n athei hrih mă tơpăt rơgoh 'lơ̆ng thoi Kră Yang wă đon. Tơdrong tơpăt rơgoh 'nâu ưh kơ trŏ tơdrong bơ̆n hrih nhen pơm 'nâu pơm to, mă tơm hloh đơ̆ng măt lăng. Đơ̆ng 'bơ̆r pơma. Đơ̆ng đon tơchĕng. Kư̆m đei bơngai bơtho hơlen sư, tơdrong rơgoh tơpăt kăl đơ̆ng 'nâu. Tơchĕng bơ̆n mă kăl, đon tơchĕng bơ̆n kư̆m tơchĕng rơgoh tơpăt. Pơma bơ̆n 'nâu bơ̆n, păng tơdrong hrih yak năm bơ̆n hrih sa dơ̆ng kư̆m tơpăt 'nâu. Noh tơdrong mă rơgoh bơ̆n. Lei noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă lu bơ̆n. Yua kơ Sư Kră Yang kư̆m tơpăt rơgoh. Na lu bơ̆n mă jing kon Sư noh, kon pơlei pơla Sư kư̆m wă oei hơdai Sư noh, lu bơ̆n kư̆m kăl pơm thoi noh. Lei na bơ̆n gơh đat, wă khan trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Dah bơ̆n lăng dơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Mathiơ chăl 22, trong 37 truh 39, sư đei pơma tơ 'nâu. Yêsu khan kơ sư thoi âu: Bơ̆n athei 'mêm kơ Kră Yang bơ̆n hăm đĭ jơhngơ̆m klơm klak bơ̆n, păng đĭ dôm tơdrong đon bơ̆n tơchĕng. Noh tơdrong juăt mă mônh kăl hloh kơ dôm tơdrong juăt nai. Tơdrong juăt mă ƀar dơ̆ng kư̆m thoi noh mơ̆n. Bơ̆n athei 'mêm kơ bôl buăl thoi bơ̆n 'mêm akâu kơdih. Tơdrong 'mêm Kră Yang noh, Kră Yang sư wă dêh. Lu bơ̆n mă jing kon sư, bơ̆n athei 'mêm kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m klơm klak bơ̆n, 'mêm bôl buăl thoi 'mêm akâu kơdih. Mă bơ̆n ling lang đŏk, yua kơ kiơ mă Kră Yang sư wă thoi 'nâu, bơ̆n kư̆m đei tơƀlŏk băl bơih. Wă khan noh, yua kăl tơm jơ̆ tơdrong 'mêm sư wei wei ling lang. Ưh kơ đei layơ hiong tôch, wă khan tơdrong 'mêm jơ̆ lăm Kră Yang. Lei lu bơ̆n wă khan ưh kơ đei tơplih tơdrong 'mêm Kră Yang wă dêh. Mă lei tơchĕng kư̆m wă kơ bơ̆n kư̆m krao khan tơgŭm dih băl. Tơdrong 'mêm bơ̆n pơma noh ƀônh dêh. Mă tơpă bơ̆n wă thực hành pơm noh tôch hơnat. Lăm noh bơ̆n ưh kơ pơma kơ bơngai mă bơ̆n ưh kơ 'mêm, ưh kơ lăp noh sư kơ hơnat dêh bơih kiơ. Mă thậm chí bơngai mă bơ̆n kơ khan lăp đon, bơ̆n kơ khan 'mêm mơ̆n ră. Mă lei khan 'mêm sư noh thoi bơ̆n 'mêm akâu kơdih noh chưa chắc. Lei ƀôh tơdrong 'mêm noh kư̆m hơnat tơpă. Mă lei na Kră Yang sư wă kơ lu bơ̆n pơm. Mă lei dah bơ̆n pơm thoi 'nâu, dah bơ̆n wă noh hăm gơh? Tơchĕng gơh. Thoi mă khan, trừ khi bơ̆n đei krao tơjruh đon hơla, bơ̆n tơjruh akâu bơ̆n dan Kră Yang. Păng apinh Kră Yang tơplih cá tánh bơ̆n, tơdrong hrih bơ̆n noh Kră Yang ming. Lei bơ̆n gô jing bơngai đei yua kơ Kră Yang, thoi Kră Yang wă đon. Chăl hrih bơ̆n noh dang ei ưh trŏ khan bơ̆n ưh giá trị bơ̆ hơnăp Ƀok Kei-Dei. Dah chăl hrih bơngai yơ sư băt wă khan ăn Kră Yang pơgơ̆r pơm Ƀok Dŏng Klaih, klaih noh ăn chăl hrih sư Kră Yang yua hơmet ming kiơ̆ trong 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang, chăl hrih bơngai noh đei yua. Dah bơ̆n ưh đầu phục, bơ̆n ưh pơm kiơ̆, bơ̆n wei ưh kĕ. Tơchĕng 'nâu tơdrong apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Lei Kră Yang sư wă dêh, lu bơ̆n jing kon sư noh bơ̆n đei 'mêm tơdrong 'mêm mơnat. Thoi khan 'mêm mơnat kơ ưh ƀônh. Mă lei Kră Yang wă kơ bơ̆n pơm. Noh Kră Yang wă lăp đon. Jơ 'nâu bơ̆n pơtôch nơ̆r. Sơ̆p hla ar nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Mathiơ chăl 7 trong 21 noh đei tơƀlŏk kơ lu bơ̆n noh khan đon lui bơ̆n ưh trŏ khan pơma păng ƀơ̆r nơ̆r đĕch khan tôm mah. Ưh ôh, bơ̆n kăl pơm tơƀôh hloi păng hrih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Noh Kră Yang sư wă đon. Noh mă minh, mă ƀar dơ̆ng, lu bơ̆n kăl kơ băt wă khan Ƀok Kei-Dei wă lăm chăl hrih lu bơ̆n hrih wă khan lăm tơdrong chu yom păng đei tơdrong 'mêm mơnat kơ bôl buăl. Noh Kră Yang sư wă bơ̆n kăl kơ băt tơdrong chăl hrih bơ̆n noh, bơ̆n đei tơdrong băt chu hli yom Kră Yang, klaih noh kơ 'mêm pơyom bôl buăl. Mă pêng dơ̆ng, kơplah bơ̆n đei tơdrong hrih kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăp đon bơih, bơ̆n gơh hrih lăm tơdrong sư pơgơ̆r chông nhăk. Păng bơ̆n gô đei iŏk tơdrong arih ling lang mă Kră Yang đei ăn kơ lu bơ̆n, bơngai mă lui kơ sư tơpă. Noh, bơ̆n hrih tơ noh đĕch, na Kră Yang sư wă lăp đon kơ lu bơ̆n. Lei 'nâu nơ̆r Kră Yang sư bơtho tơƀôh kơ lu bơngai lui chăl hơdrol sơ̆, kon pơlei pơla păng jơ̆ng ƀang Kră Yêsu Krist noh, wă kơ sư băt kơnhăm tơdrong mă đon lui noh, ưh trŏ khan pơma păng ƀơ̆r khan Kră Yang kư̆m lăp đon, ưh kơ, Kră Yang wă kơ bơ̆n hrih pơm kiơ̆ hloi. Yua Kră Yang sư ƀôh noh, sư ƀôh lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Bơngai bu lui kơ Kră Yang tơpă păng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang noh Kră Yang băt. Mă lei tơchĕng tơduă kon bơngai bơ̆n hăm băt băl? Hơi kơ băt. Thậm chí lăm noh bơ̆n pơma tơpăt tơpă đĕch wă khan bơngai ưh kơ lui nơ̆r, ưh kơ 'lơ̆ng khan, wă khan bơngai nhen thoi wei pơma pơtih kiơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma khan bơbe dah mă triu. Thậm chí lăm noh bơbe sư pơnam hloh kơ triu. Păng sư hrŭk akar akâu triu noh, kư̆m mơ̆t lăm khul triu noh, sư kư̆m wă chă kăp pơrăm bơngai lui đĕch. Kư̆m lơ mă lei bơ̆n ưh nhận ra kiơ, bơ̆n kư̆m ưh băt. Lei na wă khan ih, thoi noh na wă khan lei bơ̆n pơm liơ, bơ̆n kơ wă kơ đei tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n kơ ăn Kră Yang pơgơ̆r chăl arih bơ̆n, chông nhăk bơ̆n. Lei wă khan dah bơ̆n ưh ti mă lui đei Kră Yang tơpă lei, bơ̆n wei ưh ti mă arih kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Lei 'nu tơdrong mă bơ̆n băt tơdrong arih rim năr bơ̆n, Kră Yang sư wă kơ bơ̆n arih pơm kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Păng ăn Kră Yang pơgơ̆r, pơm Ƀok Dŏng Pơklaih pơgơ̆r chăl arih bơ̆n. Lei bơ̆n arih kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă đon. Inh hli dêh, krê dêh kơ tơdrong mă bơ̆n khan: Ô yua inh lui kiơ̆ khul lui Hội Thánh Tin Lành Việt Nam 'nô, inh hoai bơih, inh kơ kăl pơm kiơ nai, inh cứ kiơ̆ khul 'nu đĕch, inh hoai, inh klaih. Bơ̆n 'nĕ hơwơl. Dah mă ô yua kơ mĕ ƀă inh bơngai bơ̆ jang, dah mĕ ƀă inh ƀok bơtho, thầy bơtho, inh kư̆m lui, kư̆m pơnam, hŏk pơhrăm pơnam, mă lei kơdih inh kư̆m ưh wă iŏk Yêsu, lei kư̆m ưh gơh. Yua kơ bơ̆n Kră Yang jô̆ jing 'lơ̆ng noh, trừ khi bơ̆n iŏk Kră Yang tơpă lăm chăl arih bơ̆n, Kră Yang jô̆ 'lơ̆ng, dah ưh, hơi. Noh tơdrong tơpă. Yua kơ inh pơma 'nei inh wă đúc kết wă khan, yua kơ inh ƀôh tơpă tơm măt tơdrong 'nu sư xảy ra đei tơpă lăm kơplah nhôn, kơplah inh kơ pơm kơdranh lu, kư̆m đơ̆t blŭng a hei. Kơplah Ƀok Kei-Dei krao inh hŏk pơhrăm hơdai bôl buăl mă hŏk lăm trung cấp tơ ƀa noh. Lu nhôn tơ 100 dôm jĭt 'nu, 120 dôm, 25, 26 noh. Yua kơ ƀơ̆t lơ̆p hla ar nhôn noh tơ mă lý lịch cá nhân nhôn noh, đe apinh bơdoh, đe apinh tơdrong ơn Kră Yang sư krao bơ̆n, wă krao bơ̆n lăm tơdrong bơ̆ jang sư klaih noh. Roi tơbăt tơdrong mă bơ̆n đei tơdrong dŏng pơklaih, bơ̆n đei tơdrong wă lui iŏk Kră Yang, Sư đei 'bar phần 'nei, athei bơ̆n chih roi. Bơ̆n tơpă hăm băt Kră Yang tơpă, krao tơpă tơ ưh, dah mă bơ̆n hăm tam băt tơpă, bơ̆n hăm lui iŏk Kră Yang tơpă ưh, bơ̆n athei roi. Lei lăm tơ sơ yếu lý lịch nhôn noh, sư đei phần 'nei. Lei inh jơ̆ ưh kơ nat bơih, inh jơ̆ chih iŏk bơih, chih iŏk roi tơdrong Kră Yang wă khan bơ̆ jang lăm chăl arih inh noh, 'bơ̆t jơ hơyơ, năr hơyơ noh, inh chih roi khei năr bơih. Na truh tơdrong Kră Yang krao tơ noh, inh kư̆m tơ chih roi. Mă lei truh kơ nhôn hŏk kư̆m loi tơ dôm khei bơih. Đei minh 'nu 'bok bơtho, hơnăn sư Phạm Trọng Huy. Lăm khei 'nei na sư, môn sư bơtho. Mă lei hơdrol bơtho na sư đei 'măn, wă khan nhôn thoi 'măn kơ tơdrong akŭm tơ sĕt, nhôn na bồi dưỡng gah bơhngol hơdrol. Sư bơtho na tơ bài Tái Sanh. Bài Tái Sanh na sư pơma kơ lu nhôn thoi 'nô, inh 'blŏk nơ̆r sư pơma. Khan sư khan pơma thưa các thầy cô, sư khan lu iĕm na pơyơ̆r 'Bok Kei-Dei krao, wă wih wăn bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, gĭt kăl dêh. Mă lei inh khan kơ lu iĕm thoi 'nô, tơdah lu iĕm ưh ti mă ăn Kră Yang Yêsu Yŏng Tơ'ngla pơgơ̆r chăl arih iĕm, ưh tơplih ming 'nao na, mă thậm chí iĕm hŏk lăm âu ră dang yơ iĕm gô oei hrah đang đĕch. Tơdah iĕm ưh ti mă ăn Kră Yang pơgơ̆r tơpă. Sư pơma nơ̆r 'nei inh bŏ hli rơkah. Yua kơ lăm khul mă mơ̆t pơhrăm noh na bŏ lu bơngai kư̆m ăn bơ̆n tơchĕng kiơ̆ bơ̆n hlon. Jơ̆ lu bơngai nhôn than jơ̆ tơplih ngăl bơih. Arih đei Kră Yang pơgơ̆r. Inh tơchĕng lăm inh tơchĕng lei. Mă lei bơ̆n băt đơ̆ng rŏng 'nei tơdrong sư pơm bơ̆n đei tơdrong hlĭch na. Lăp sư krao khan oei đei bơngai tŏk tơ hnăp oei loi jĭt tôm 'nu wă truh tơ 20 mă, đơ̆ng 20 tơ hla. Inh lăng kiơ 'nô. Yua kiơ mă hơdrol noh mă bơ̆n ưh kơ băt dêh, bơ̆n ưh kơ hlôh tơdrong mă Kră Yang pơma thoi yơ mă nơ̆r kơpinh na thoi yơ dah kơdih bơ̆n tim băt bơ̆n lui đei Yêsu tơpă tơ kiơ. Mă lei oei tŏk jơ noh. Mă lei bơ̆t tŏk wă khan tă lu Jrai ngăl, Bơhnar bơ̆n ưh kơ đei. Noh na tơdrong thực tế inh 'bôh tơpă tình trạng jơ noh wă krao khan sơng iŏk Kră Yang. 'Nô tơdrong tơpă lu bơngai mă hŏk pơhrăm sư 'bôh tơdrong 'nô, inh pơm kơdranh. Lei wă khan inh pơma 'nei wă khan thoi lăm hnam kŭm plei Bơdôr bơ̆n 'nô. 10 tŏ pơlei na kiơ̆ inh băt tơ̆ng kon sô̆ dang ei bơ̆n kư̆m wă truh tơ 10.000. Lăm truh wă 10.000 na hăm tam đei bơngai wă khan tă lui ngăl bơih, đei Kră Yang tơpă bơih, teh ti mă. Lei na wă kơ bơ̆n lăng ming kơdih bơ̆n, dah bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r bơih, bơ̆n pơdêh, bơwei tơdrong lui bơ̆n kơjăp truh năr bơ̆n wă khan wih brŏk tơ 'Bok Kei-Dei. Dah ti mă bơ̆n tơplih bĕ, jơ 'nô bơ̆n oei tam. Nang Kră Yang tim jur bơ̆n tơplih, arih wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Mơ̆t krê kơ Kră Yang khan bơ̆n năr tôch mơ̆n, inh kơ băt lu iĕm bơ̆n hli dêh. Noh tơdrong mă pơm kơdranh mă tơ nhôn hŏk mă chĭnh lăm anih nhôn đei bơngai. Kră hnam yang đơ̆ng pơlei mă truh kră hnam yang hnam kŭm. Mă lei 'nao lui sơng iŏk 'bơ̆t mă phục hưng đơ̆ng hnam kŭm plei Bơdôr bơ̆n đang na, jing truh tơ bơ̆n sŭng. Kư̆m đei bơngai kư̆m 'nao sơng iŏk bơ̆n đei đĕch. Tơchĕng 'nâu tơdrong mă inh nhôn hơkư̆m mang kơ đĭ đăng khul lui mă tơ bơ̆n sŭng tơ âu. Tơchĕng bơ̆n arih pơm tôm tơdrong noh nai na 'Bok Kei-Dei wă lăp đon dêh, pơm tơdrong 'lơ̆ng. Mă lei tơdah bơ̆n ưh lăng cốt lõi tu tơm bơ̆n wă gơh đei hrih 'lơ̆ng thoi 'Bok Kei-Dei wă đon, đei Kră Yang tơpă noh, noh jơ̆ kăl tơm đĭ đăng kơ tơdrong nai. Bơnê 'Bok Kei-Dei, wă kơ năm năm bai pơhrăm bơ̆n jơ 'nâu tơ'blŏk bơ̆n tơdrong 'nâu. Wă bơ̆n lăng ming tơdrong hrih lu bơ̆n, bơ̆n hrih 'nâu hrih chăl tuch luch. Wă bơ̆n lăng bơ̆n đei Kră Yang bơnê, tim mă bơ̆n gơh ming hơmet. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm đei tơgŭm pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk hơdai lu bơ̆n, kŭm đĭ tôm noh. Pơjam kuh kơ 'Bok Kei-Dei, pơjam kuh đĭ đăng. Chang na chơ.